Низ алашаш ханаш бакъоларъяра органий болхлошта йоагӀаш йола компенсаци дӀаялар болх дӀахо хьош болга белгалду МВД векалаш. Цох дувц чурча гӀулакхий министерства кулгалхочо Медов Мусас. Ну, а чрезвычайная выплата яц, яхача тайпара, каждый месяц по 120 миллионов транш выделять даже хьайоагӀаш я. И в конце года где-то в пределах миллиард, 1,5 миллиарда ахча да дица договорённости. Но на сегодняшний день, хӀанз аз болх дӀаболабича, 120 миллионов хьадийкъад, дӀадийкъад. ДӀадийкъад мишта хиннад аьлча, в порядке очередности. Цхьа вопрос я, второй вопрос. Нуждающий болаш, больной болаш, погибший болаш, иштта цу тайпара категория болаш болча наха деннад. Проценташ йоахе, из доахе, вож доахе. Из къамаьлаш даже хургдоацаш, сайна ерриг, мишта оал цунах, ответственность хьатӀаийца, комисси, ревизи яхаш, зарплата, сотрудника хьадоагӀаш зарплата комисси езий, езац. Из ма цун доагӀаш дола зарплата да, цун положено долаш дола ахча да. Цига еча цхьа комисси яц, хӀама яц, хьаяздеш вола цхьа бухгалтер ва, подписывать деш поручени со ва, и всё, согласие дерг. Хотя йоккха ответственность я, с другой стороны. Цу юкъе хила тарлу, да, фальшивый хьаяь решение суда хила тарлу. Обжалованный яр хила тарлу, кхыдар хила тарлу. Уж проверять деш по мере возможности, аз яхача тайпара. Значит, в порядке очередности и нуждающим. Ахча дӀаденнад. Ахча дӀаденнад, 2005 год деннад, шестой деннад, седьмой деннад. Ца доагӀача цхьа саг вац, ца доагӀача. Цу юкъе цхьа ши пример йоаллигар. Куриев Мухьмад-Ӏаьла больнице укх пенда баьккха, операци Ростове, Краснодаре. Цунна дӀаденнад. Погибший ва бывший замминистра Хакиев Апти яхаш. Цун сесага дӀаденнад. Погибший ва командир ОМОНа, цун воши. Цун веший сесага дӀаденнад. Вот 2007 яр из. А по памяти сайна дагайоагӀаш я, просто перечислять ду. Цу дӀахо дӀайодача хана из болх дӀабохийтаргба, доагӀачоа дӀалургда, ца доагӀаш вола саг вий, из юкъе хьачуветтаргвац. Айса, айгахьа болх дӀаболабале, аьннача тайпара. Сай вӀаштӀехьа долча наха аз хьанийсде хьожаргва, нийса дӀа а дохийтаргда. Тхоай хинна болаш бола сотрудникаш, тхоца болх баь болаш бола нах, оаха теркам ца бе, цхьаккха бутаргбац. Приёмный ди долаш, нагахьа приёмный долаш, на любое время цу тайпара категория волаш вола саг аз принять ву, цунна дийшар ду, гӀулакх ду, новкъостал ду. Значит, по линии, значит, личного состава, зам по кадрам непосредственно царца заниматься деш, цунна поручени, квартира очереда воагӀе, лицензи воагӀе, выплаташ воагӀе, значит, сала вахийта, санаторий, путёвка юкъе воагӀе, уж нах, значит, на особом контроле, а вот царна дийшар да, гӀулакх, новкъостал латт. Са приёмный ди долаш, хӀанз последний са приёмный ди долаш хана, это более 200 саг принять вар. Цар мел йолча вопрос, да, я, царна шоашта хургда ма дий, бӀаргагургда ма дий царна. Цар мел йолча вопрос, процентов 90 кхоачаш я. Я аьлча на стадии решения латташ я хӀанз. Чрезвычайкага хьежа багӀача нахага аз аргда, доагӀаш вола саг ва, Дала аьннадале хьаэцаргда, хьа ца эцача саг вутаргвац. Хьаэца новкъостал дергда, хьаена комисси йоалаю, где-то, значит, правомерность выносимого решения проверять деш. Йоккха комисси йола, итт саг ва хьавена Москвера. Царца а болх беш, значит, царга дӀатеха нах болх. Цар вай отстаивать де дезаш, интересаш отстаивать де долаш. Иштта болх бу. Бакъдар аьлча, из ахча хьадалар наха чӀоагӀа новкъостал да. Ва дика хӀама да из. Нахага дӀа а кхоач из. Наха цӀенош ду, йоалае йиш я, саг йоалаю, кхыдола хӀама ду. Ну, наха новкъостал да социальный плане.